Accha, ngo sulu so si micha FMD oke so pandemic soli dung duna i. So ngo sulu bingtam dari men. Ngulge department te kam service dun de ching mana i. Ngo si mane practice mane ching pana. So si lung kida dari na me ales pa, kintu ngulge ekta oglo kam ngo ang kapana i so si ekta kami ak do pana. So kami si hepa, so sa katam to. So si na i, si sangta kana. Sangta logai nam si. Si hap na ngulge generally nyinge sangta piu madun na i, kedi si da ting mo tutul. So ungne ale ungne nga so san na. Lepi ugu ngam i, lich ngam magedun na. Ngo so si ekta, oke ne practically mane test mane so si mapana na, i sangta piu pana na. Oke nu lugu gulo oke je kam ale cement ke do palo tu ale ase. Sok benefit nge hepa, ngo kilu bolo ge sep sangta piu mam ngo try mapana na i. Si mari nu geri dun. So ale ngam ngule dressing ma dori duna i. Dressing ma dori du. So, dressing ma rin ngule kedi golo da rin bukari kona na i so ge kedi oke ri ku so ske. So, lepi arang so ge so arang sa menyu ma duna na. Si sebenge buka ko golo sit dale ha petul. Sit dale ha petul. Boso arang ngam ngule sapa mal dressing menyu ma duna i. O gap si ekta sangta si, no kato. Sab sangta au si da perin ngula anya jasa wash mudu pari duna i. Si sab pura ile lai aso maka mara arang ga pura mudu pari duna. O ga ngul nyinge, ngo go hi FMD si je ril do duna na i. Foot and mouth disease si oglo hi ril do duna nule ale ngam sapa do bole so sab sangta lo pitu ka i so oke lo na wash mane duna i. O ga sam kage dule, ngul nyinge habri tu ka. Si sok ale sam anya wash mabalo kam ngul ge sok tapum habung e. Ngul dobai pani mus ge jakam arang al tapum e haper ku ngule sa bar bar mane alo arang ile nyo malel arang alo tapum e dudung tari na e. Oka sat mane pura 100% sapa marin mane alo tapum dobu malange ngule dobai aram se ponchi tari na e. Hepa ke.